Followed by the former Minister of Defense and General Santino, Under Secretary of Veteran Affairs. Protocol observed. زمن بقى مافي, I want to be very brief. On behalf of Minister of Defense General Chol Thon Balok, فعلا in the mornings قال لنا انتوا تحضروا مناسبة بتاع الزميل بتاعه General Akech Tong, the new Under Secretary of Defense. هو كان قبل مفروض كان يكون موجود، لكن ما موجود. أنا I want to speak in Arabic. قبل my colleague كان مافي, the best friend of mine, the governor of Warrap, Bol Wek. فعلا أنا كان معه في كورس في كوبا 1989، وكان صغير، وكان ملازم ثاني وأنا كنت ملازم أول. ده زول زميل بتاعي بزمن بعيد خالص. And I'm happy to see him. وكمان يتكلم عن الشعب بتاعه لأنه he has a right to talk more، لأنه انت مطلوب تتكلم عن الشعب بتاعه. فعلا داير نأكد ليكم بأن نحن انتهينا من حاجة اسمه تسليم وتسلم الليلة. أنا داير أقول، ما ننتظر، داير أقول إنه Aye lueel yɛn kaar ba ca bi tiit ke yen microphone, cin kene Muɔnyjäŋ abï afɛɛk e jam ke microphone ba jal ya waar. نحن انتهينا من حاجة اسمه تسليم. Aye lueel wok, maktab wën Akec Tong acuk thol, maktab acuk thol e köl emɛn kirib. الاثنين under secretary، جنرال أكيج وجنرال بربور، هم اتلموا الليلة، جنرال أكيج بقى في مكتب بتاعه كامل. A ci lo pakaro, Akec ke Borbor aci ba ta ba ci thoon wen, Akec aci ba, Borbor aci ba, Akec ta week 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 ya kiciin ya kiciin, week a lueel, week a lueel, e lo maktab ci Akec Tong, pam ki dany, pam ki dany, ee luɔi, luɔi, luɔi. أنا مفروض كان أتكلم بالدينكا ذاته لأنه أنا كده كان ما يطلع لي. Aye lueel ya jam Muɔnyjäŋ, ke na wa lueel do ala kire, aye wala jamia. لأن أنا كنت في وحدات المشتركة اليوم ده في زمن بتاع CPA، 3 سنة في بحر الغزال. Aye lueel jiec waan ci liääp, jiec dɔ̈ɔ̈r waan, yen a tɔ thïn. Wala yɛn ke thok Muɔnyjäŋ, ku ee jam thoŋ Muɔnyjäŋ, ku ee jam thoŋ English, ku ee jam thoŋ Arabia. Yen kë ke ba muɔ dac, aci bui. ده أنا بنرحب بالزميل بتاعنا، استلم المكتب. Aye lueel wämääth e baai acuk loor apɛi. نحن بنتعاون معه. Aye lueel wok, wok abï ciin mat ke ye etök, ku kɔc askeriya, wok abï ciin mat ke ye ebën. لأن ده ما زول جديد بالنسبة لنا، ده كان زميل بتاعنا بدري، كان ماسك بتاع الدفاع. Aye lueel ka cie raan yam, ee raan tɛ̈n bɔ̈ ke wok, ku wok abï baai mat apɛi, ku yen wɛ̈ɛ̈r ka ken, ku yen ta yi le ba ni apɛi. حتى لما هو غيروا لي national security، ده زميل بتاعنا، نحن عارفين قدرات بتاعه. Aye lueel waan cï ye ramdi, yen ee raandan ŋic ku riɛlde ŋic kɔc apɛi. ده ما في حاجة جديد بالنسبة لنا في الجيش. Aye lueel cie raan jadid, wok jadid ay mahal ali bï ya askeriya. ده الوزارة نحن طبعًا لابسين الملكي. Aye lueel wazara da kën, aye kulu la ceŋ malaki. ونحن هناك عساكر. Wok alak ka kï ya askeriya. أنا بنرحب بالزميل بتاعنا. Aye lueel wämääth Akec Tong acuk loor cïmtiar. مع family بتاعه كله. مع أسرة بتاعه كله، وجنوب سودان بصفة خاص. أنا هنا. Aye lueel wok. Ya kën. Wok zumala men. نيابة عن وزير الدفاع. Aye lueel wazir difa aca tooc ba wël bɛn lueel, ya nga fat. أنا هنا بنسونا من الوزراء بتوعه تمام كله. Aye lueel week acuk loor kɔc baai, mïth baai pandɛn, kɔc ken pandɛn, kɔc wala ëmɛn, kɔc Junub acuk muɔ̈ɔ̈th ëmɛn. أنا دايرين منكم تعاون يا إخوان. Aye lueel wok a wïc tawan, baai mat ke ciin tök. لأن جنوب السودان داير شغل. Aye lueel Junub a wïc luɔi. مشاكلنا كتير. Aye lueel käkua a juëc apɛi. ومشاكل بتاعنا في دفاع برضو. Aye lueel këda arir apɛi. Aye lueel këda buk looi. عشان وزارة يكون وزارة قوي، ده حاجة اسمه under secretary. Ee wazara bï riɛl, ee secretary luui apɛi. Ku na luui kuer, ku na wer cök cök cök. زي قبيل جنرال وزير الداخلية ذكر، جنرال أليو. Aye lueel acï wazir dakhliya lueel, wazir Aleu. Aye lueel acï lueel, acï lueel, acï taku ëtɛ̈n. شغل بتاع وزير. Ee luɔi wazir. Da bawagif al amal bita al secretary. Aye koj. Aye luel secretary. Wa nihna indana siqa. Wok anda siqa tira kej. Le zamil bitana. Le zamil dan kej wala kej tang. Lanu lo fi mushkila. Lo fi, de wen lo rot. Al barlaman bu binadi wazir. Aye luel barlaman abï wazir abï cɔɔl. Bu council minister. Bï minister ya cɔɔl. Lanu da ya hu biji yasma da fi shunu fi difa. Aye luel ya hom da fi difa, kede difa etɛn. Fa nihna kalamna katir, ma binitkalam katir makum lanu amalna amal al ayyam de kulu da kalam. Aye luel wok acï jam, wok acï jam, wok acï jam, acï wen maktab etɛn, wok acï thök tïn. Nihna jayin niji bas nabarik al zamil bitana, wa nashariku fi manasib al jamila. Aye luel a kej bï bɛn looi, ya ne looi ken, era bï bɛn caama fat, acï salatin bɛn, ku cï bɛn Wau, ku cï bɛn Kenya, acï bɛn Juba Khartoum, erka, e ya bï bɛn looi Kuwait. Kum kaman salatin, ana gabla keda ana kan hakim zey zamil bitai Kuwait. Aye luel wek salatin, ya na aye su am aye, aye hakim ya, min bol wek a wen kir warab. Itu ya masikin al shab. Wek amuk shab. Itu ma muhafizin sawa. Wek ma muhafizin sawa. Da ya bikhali shugul bita al hakim bikun shugul sahih. Ya ma kala shugul hakim, lo hakim bi shawfat. Wilaya de, wilaya bitana ismu Aali Nil, ana kan hakim bitau gabla 4 shahur. Mashakil katir. Aye luel ɣɛn, aye wilaya Aali Nil, ku kaka da thiriya, athum wo abï ke jefai, kaka ŋuel ke jefai, wela jalew. Itum ahsan minna. Ele wek aŋuɛn. Nihna ina binitkalam bi khamsa lugat. Aye luel ina bu ba jam luga ka dhiëc. Wa khamsa lugat da fi talata lugat kaab jiddan ma basma badu. Aye luel, ada luga ka diäk acï röt piŋ, acï la krip, eki luga ka rou a röt piŋ bï la krip. Zol isu Malakal ma barja mahal bitau illa yalga zol gawi, zol al balimu nas al khamsa de. Aye luel Malakal acï bï la panden, illa bï raan ril yök, raan cï kek tɔŋ, raan ril apɛi, raan cï ke wer kaken. Yom tani, ana bahalifu. Koya bil wel. Hakim fi Bahr Ghazal, hakim fi Aali Nil, wa hakim fi Aali Nil, hakim fi Bahr Ghazal. Ye na bï wel, koya Bahr Ghazal abï ya mac tui, ku koya Aali Nil abï ya mac tïn abï ya. Ashan ma yisugu fi kashum bet bitau. Ashan ma wa fanun bi shi wa jitui. Wa ana bagif ala kida. Aye luel ɣɛn abï kɔɔc tɛn. Banashidkum inu tawasalu ma hakim bitakum intu salatin. Aye luel wek salatin. E ngudet, daina yel wek salatin, ka ki bol, ka ki kari thok, ka ki kari raji bala akuma. Kuda kir ma ya da suwa kas. Ana bani da tarik, bamsiku. Koj da tarik, aye ka dɔm, bï ke muk afam. Nihna balad de nina hararna, nina hararna nas del. Ena bani da wajen tora bai. Wa ay zol, ma hararna le anfusna, hararna le junubin. Ye na chuloi. Achugu ro, tarfin andet, awa atar kutin wa bu be gwir. Lakin dayrin ihtiram ya jamaa, min itum nas del ma kan maana fi tarik. Ele wa kwa uyu wa liab. Kwa kali tarik. Wa ana bagif ala kida. Wek aa ya tɔɔŋ rin ë Nhialic, ku rin ë wazarat difa, ku rin ë kɔc cï nyuc, ku rin ë Nhialic, ku rin ë paar atɔɔŋ. Akey ë tɔn, wek aca leec etɛn, tɔn bï dany, ba ye cï thop, ba ye cï thop. Ee, awuc, awuc. Ya minina, ana, I call upon the Minister of Information.